بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Сен олагъа айт деп айта Аллагьу Таала дюньяны масалын. كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. Янгур явгъанда йимикдир. Ер юзюнде яшыл от чыгъып, فأصبح هشيما تذروه الرياح. Сонг да о от да оьсюп, къуруп, ел уруп алып гетип къалагъан, бир зат да къалмай къалагъан, шону йимик затдыр. Дюнья яшыл болуп, чечекли болуп, арив болуп, безенип, инсанланы алдатып, шону булан битип, сёнюп къала. Инсан да шолай зат. Инсан оьсе, къуватлы бола, гючлю бола, къарагъанда арив бола. Сонг заман гетип къарт бола, къайта, сонг топуракъ бола, къардашлар. Инсан да ёкъ бола. Шу оьсюмлюклер нечик къуруп, ёкъ болуп къала буса, шону йимик инсан да топуракъ болуп, ёкъ болуп къала. О саялы дюньяны сюймекден Аллагьу Таала гери урду. Бирдагъы аятында Аллагьу Таала айта: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Мал да, авлетлер де дюньяны аривлюгюдюр деп айта. Дюньяда шат этеген, безендиреген аривлюгюдюр деп айта мал да, авлет де. والباقيات الصالحات. Амма оьзюню асары ахыратгъа къалагъан амаллар недир о? Жумагъа бармакъ, жамагъатгъа бармакъ, гьажгъа бармакъ, ораза тутмакъ, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر, Аллагьны эсгермек, Къуран охумакъ, шу ишлер буса, булар خير عند ربك ثوابا وخير أملا, савабы да кёпдюр, Аллагь янында умутгъа да етишдирер, умутда къаравулланагъаны арасындадыр деп айта. Къардашлар, Аллагьу Таала дюньяны кёп сюйме яратмады. Ону маънасы недир? Дюньяны талап этме ярамай деген маъна тюгюл. Дюньягъа бар малынгдан ахыратгъа къазан деген маъна. Асгьабланы яртысы яны бай болду. Абубакар да, Осман да, амма бары да малын Аллагь учун харжлады. Умар да, Али де ярлы болду. Булар да Аллагь учун къазават этди, дин учун гече-гюн юхламай ишледи. О саялы инсан гьазир болмагъа герек гьар заманда. Иса пайхаммар айта болгъан: «Гюнлер уьчдюр», — деп айта. Гетген гюн, бугюн, тангала гележек гюн. Гетген гюн гетди, ондан пайда ёкъ деп айта. Гележек гюнде сен етишемисен, етишмеймисен, сав къаламысан тангала, ону билмейсен деп айта. Бугюн сав заманда сен гьаракат эт. Бугюн сав заманда бир минутунгну, бир секундунгну йибермей, бир тынышынгны, гьавайын оьтгермей, Аллагь булан, Къуран булан, дин булан йиберме гьаракат эт деп айта. Оьлген сонг не бола? Бары да яхшылыкълардан гесиле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «انقطع ابن آدم إلا من ثلاث». Уьч затдан гесилмей деп айта. Къалгъан затдан гесиле деп айта. صدقة جارية, шей, мазаса ишлеп къойгъан, яда межит ишлеген буса, оьзенни тартгъан буса, булакъ тартгъан буса, терек орнатгъан буса, кёпюр ишлеген буса, صدقة جارية деп айта, бусурманлар пайдаланагъан, къолланагъан, къоллайгъан зат этген буса. Шо бириси деп айта. Оьлген сонг къабуруна яхшылыкъ тёгюлюп турагъан бир булакъ болуп къала. Экинчиси буса, علم ينتفع به, оьзюню булан пайдаланагъан инсанлар илму къойгъан буса. Алимлер оьзюнден сонг. Алимлер оьзюнден сонг илмуну яйып, илму охутуп, муталимлер къоюп, олар да бирдагъыны къоюп, олар да бирдагъыны къоя туруп, динни сакъламакъ бола. Инсан оьзюнден сонг илму къойгъан буса, оьзюню илмусу нечакъы замангъа исламгъа къуллукъ этсе, шончакъы заман шогъар савап гелип тура, гесилмей. أو ولد صالح يدعو له, яда бир оьзюнден сонг баласын къойгъан буса, Къуран охутагъан деп айта. Къуран охуйгъан баласы къалгъан буса, шол баласы Къуран охуп тургъан чакъы ата-анасына да, оьзю охугъанда йимик ата-анасына да савап болуп тура. Шо саялы шо гьафиз мазасаланы ачмакълыгъы да шо саялы, авлетлени охутмакъ учун, уьйде охулмайгъан саялы шо ерлеге йиберип, гьаракат этип охутса, шондан да бола. Имамлар парахат болмагъа ярамай. Юртну ичинде бары да яш, бары да семьяларда, бары да хозяйстволарда яшлар Къурангъа, имангъа къуршалмай туруп, Къуран охуп билмей туруп, парахат болмагъа ярамай. Малын барын да асгьаблар динге харжлады. Дюньяны тангаласына инанмайгъан саялы, шолар оьзлер гийген затгъа да, жыйгъан затгъа да, тургъан ерине де агьамият бермеди олар. Умар асгьабаны абасында 14 ямав бар эди деп айта. Халифа оьзю, Арабистанны халифасы, гийип болмаймы эди, алтын-гюмюшню тагъып болмаймы эди? Пакъыр-мискинлеге бере туруп, динге харжлай туруп, оьзю ямалгъан, 14 ямаву булангъы абаны гийди деп айта. Умар асгьабаны уланы мадрасагъа бара болгъан. Мадрасагъа баргъан заманда яшлар ямавларын санай болгъан. Умар асгьабаны уланыны. Къарагъыз, пача, динни халифасы. Ямавун санай болгъан. Гелип, ямавларын санайгъангъа гелип, атасына кант этген. «Атам, мени абамны ямавларын санай яшлар», — деп айта. Умар асгьаба айтгъан, кагъыз йибере оьзюню хазначысына. Ай битгинчеге бираз акъча бер. Къалгъан малын барын харжлап къойгъан, ай битгинчеге акъчасы ёкъ. Ай битгинчеге бираз зат бер, шу уланыма аба алайым деп. О хазначысы йибере: «Умар, ай битгинче яшайгъанынга инанамысан?» — деп айта. «Сен ойлашсанг, сени уьстюнге гьакъ къалажакъ», — деп йиберип геле бола. «Валлагь, инанмайман, тангала не болгъанын мен билмеймен. Не, шу къадар сабурлукъ этермен», — деп айта, сабурлукъ этди деп айта. Гёресиз, олар нече къыйынлы заманда яшады олар. Амма малы болса да дин учун харжлады, мадрасагъа берди, яшларын Къуран охутмагъа харжлады. Гьали бир-бир юртларда Къуран алма тюше, бираз яшны затдан, ишден айырмагъа тюше. Дюньяны кёп сюймекликден авлетлерин Къуран охумай йибермей. Я о авлетге сен жавап бересен. Мен оьзюм гиччи яш заманда атам булан сёйлеген эки уллу гишини гёрдюм. Бири-бирисине айта: «Мен мени атамдан гечмежекмен». «Неге гечмейсен?» «Неге тюгюл, мени Къуран охутмады, бириси къардашым охутду, мен гьали Аллагьгъа къуллукъ этип болмайман», — деп айта. «О саялы мен Аллагьны алдында ону жавапгъа тартажакъман», — деп айта. Яшлар тангала бизин тартажакъ жавапгъа. О саялы айта Аллагьу Таала: «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Дюньяны арывлугъу олар. «المال», нечик, мал да, зат да, авлет де сени душманынг деп айта. Неге тюгюл тангала къыямат гюн олар давчу бола, динни гьакъ етишдирмесе, намазгъа уьйретмесе, жумагъа уьйретмесе, жамаатгъа уьйретмесе, Къурангъа уьйретмесе. Алимлер гече-гюн гьаракат эте, талап эте, Къуранны етишдирмеге, илмуну етишдирмеге, ата-аналар юхлай. Айрокъда бизин къумукъ халкъ юхлай. Айша радияллагьу ангьа айта: «أنها قالت: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام تباعا حتى مضى في سبيل الله». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам уьч гюн артасындан ашдан тоймады деп айта. Уьч гюн артасындан ашдан тоймай эди. Гьа, ону малы болмагъан, хоншулардан гелтирип бере болгъан. Барын да Аллагь учун садагъа эте болгъан. Оьзю ашамай къала болгъан. Пакъыр-мискинге етишдире туруп, дин учун, Къурангъа, гьар затгъа бере туруп. Бир дагъы риваятда айта: «من خبز شعير متواليين». Эки гюн артасындан арпаны экмегинден тоймады Пайхаммар деп. Бир дагъы риваятда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюлери де: «من خبز بر حتى لقي الله تعالى». Аллагьгъа ёлукъгъунчагъа будайны экмегинден, арпаны экмегинден къурсагъы тоймагъан кюйде гетди деп. Оьзю дюньядан гетеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоймады деп айта: «إلا سلاحه وبغله وأرضا جعلها صدقة». Бир заты, хынжалы да бар эди деп айта Пайхаммарны, къылычы, дагъы топурагъы да бар эди, ону да садагъа этген эди муъминлеге деп айта. Бир къачыры да бар эди дюньядан гетеген заманда. Амма оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «إنه عرض علي أن تجعل لي بطحاء مكة ذهبا. فقلت: يا ربي». Магъа айтды деп айта, Макканы топурагъын алтынгъа айландырайым деп айтып Аллагьу Таала. Аллагьу Таала билдире, йиберип малайигин: Макканы топурагъын алтынгъа айландырайым деп. Этме, Аллагьым, деп айтгъан. «أجوع يوما وأشبع يوما». Бир гюн ач болурман, бир гюн токъ болурман. Ач болгъан заманда кёп ялбарарман. Тойгъан заманда шюкюр этермен, шулай сюемен яшамагъа деп айтып. Дюньяны тангламады Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ахыратны танглады деп айтып. Жабрайыл малайик бир дагъы гелип, Жабрайыл малайик бир дагъы гьадисде айта: «Я Мугьаммад, — деп айтгъан, — Аллагьу Таала сагъа саламны айта, сагъа айта дагъы да, сагъа бу яшавунгда сен сюеген чакъы алтын этемен, — деп айта, — тавланы алтынгъа айландыраман». Сен юрюген чакъы, сен юрюген, баргъан ерге алтын сени, тавла сени артынг булан гелеген кюйде этемен», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салландырып башын да, айтды деп айта: «Я Жабрайыл, — деп айта, — бу дюнья уьйю ёкъ гишиге уьй, малы ёкъ гишиге мал. Муну гьакъылы ёкъ гиши кёп жыя, — деп айта. — Садагъасын чыгъармай, закатын чыгъармай, гьакъылы ёкъ гиши кёп жыя, — деп айта. — Магъа бу тарыкъ тюгюл», — деп айта. О заманда айтды деп айта Жабрайыл малайик: «ثبتك الله يا محمد بالقول الثابت. Сени гьакъ ёлда сакълагъан Аллагьу Таала», — деп айтып айта. Ахырынчы оьмюрю болгъан заманда Айшат, разияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нече де гюнлер булан ач болагъангъа, къурсагъын сыйпап йиберип: «Я, бираз сама тилесенг ярамаймы ахыратгъа?» — деп айта. «Я Айшат, дюньяда мени де аралыгъым ёкъ, — деп айта, — менден алдын гелди улу азми минар русули деген сыйлы пайхаммарлар гетди, шолагъа къошулма сюемен, — деп айта. — Дюнья булан мени аралыгъым ёкъ», — деп айта. О заманда бир жума да гетмеди, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетди деп айта. Къардашлар, дюньяны кёп сюймекликден баласын, авлетин динге тюзлемей. Уллу ерлерде, институтларда, университетлерде министрлер, зат этебиз деп яшларын не этмейли де. Охусун, дюньяны заты да ярай охума. Амма иманы, дини булан болсун. Инженер де болсун, доктор да болсун, башгъа ишлер болсун, иманы, дини булан болсун. Дин саялы, Аллагь учун оьзюню малын да харжлап болагъан, дин саялы оьзю де токътап болагъан кюйде булан болсун. Жума жамаатны бай этсин, эркин этсин. Бир хабар айтма сюемен, жугьутланы хабары. Къардашлар, Байтул Мукъаддас деген межит, 69-нчу йылда шол межитге Египетден алимлер баргъан динге чакъырмагъа. Халкъны динге чакъырса, бираз дин кёп бола, гючлю бола деп айтып, алимлер индемей олтуруп турма ярамай. Жума гюнлерде де, йылда бир нече айлар етип, дин учун, дин ёкъ ерлерде барып динге чакъырма герек деп. Шолай оьзлер де пакистанлыланы этегенин гёргенде, оьзлер де баргъан шолай, етген. Барса Байтул Мукъаддасгъа, межит, уьчюнчю ерни тутагъан межит сыйлылыкъда. Маккада гьар къылгъан намаз, мисал, 100 000 намазгъа тенглик эте. Мадинада къылынгъан намаз 1000 намазгъа тенглик эте. Байтул Мукъаддасда къылынгъан намаз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам миъражгъа гётерилген межит, пайхаммарланы имамы болуп намаз къылдыргъан межит, шо межитде къылынгъан намаз 500 намазгъа тенглик эте. Булар шо сыйлы межитде маркача намаз бола, бир де жамаат жыйылмай. Будун да ёкъ. Бир вакъти геле геч-геч будун, къамат да этип, намаз да чакъырып, къамат да этип, намаз да къылмай, уьюне къайтып къала. Бу алимлер ойлаша, мунча асил межит Аллагьу Таала буланы къолуна берген. Шюкюр этмесе, Аллагь алагъан кюйю бола, тамаша бар булардан алмай къойса деп айта. Бир йыл да гетмеген, жугьутлар къаптап шо межитни тутгъан. Шо гюнден бугюнге, бугюн болгъунчагъа 50 йыллагъа ювукъ гетип тура, дав эте Палестинни бусурманлары, межитни къайтарып алып болмай. Берген эди ниъмат къолунда дей. Яшларына Къуран уьйретмеди, гьапизлер этмеди, алимлени яймады, алимлери ишлемеди, муъминлери талап этмеди. Динни агьлулары динни оьзюню къолунда тутмады, межитни сакъламады. Къара, Аллагьу Таала не этген? Палестинни топуракъларын къабурлагъа айландырып тура. Оьлтюре туруп жугьут. Гьали де алып болмай. Динни, Къуранны да охутмаса алимлер, гьапизлер де этмесе муъминлер, яшларын, семьясын гьайын этмесе, динге уьйретмесе, оьзюнден сонг терекни тюбюн гетип къойса, емиш береми, шону йимик оьзюню ахырын, артын гетип къояр. Имамлардан талап этсем, биринчи, юртда бир яш сама къалмасын Къуран охуйгъан. Биз айтабыз, илму Къуран охуду деп. Школасына къарасанг, Буйнакскин айтайыкъ, школасында 22 000 яш охуй. Межитге гелеген 500-600 тюгюл яш ёкъ. Бары да межитлени сибири. Къайда къалгъан яшлар? Ата-анасы къайда? О яшлардан не бола эндиден сонг? Гьали бу жугьутлар къачып чыгъып гелеген заманда, къачып чыгъып гелеген, бу арапланы сёзюнден айтаман мен, оьзлени давлатгъа гелгенлери. Къачып чыгъып гелеген заманда бирлери тутуп, бирлерин милиция, онда жугьут, жугьут да мунда орус йимик, сорай жугьутгъа. Сагъа соравум бар деп айта. Бир жугьут сорай бусурмангъа. Не сорайсан деп айта. О заманда айта, бу токътай, муъмин айтмай. Бир дагъы да сорай жугьут. Айтмайман деп айта. Ачуву бар чы бу жугьутгъа. Уьчюнчю керен сорагъан заманда о жугьут бусурмангъа бу айта: «Неге сорайгъанынг айт», — деп айта. «Неге сорайгъанымны айтаман, сен айтсанг», — деп айта. «Нече адам болгъанны эртен намазда», — деп айта. «Эртен намазда беш-алты адам болгъан», — деп айта. Кюлей жугьут, шат бола. «Не болду, не болду?» «Не болсун, бизин Тавратгъа язылгъан, бусурманланы эртен намазында жумадагъыдай кёп адам болагъан болса, жугьутланы уьстюне чыгъажакъ бусурманлар», — деп айтып язылгъан. Гьали де парахатбыз биз алайса деп. Къарагъыз, эртен намаз бизде нечик ярлы бола. Авул межитлеге къарагъыз. Яшланы заманында дин уьйретген бусакъ, 7 йылда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, 7 йылда уьйретигиз, 10 йылда уругъуз, намазгъа уьйретигиз, жамаатгъа уьйретигиз, жумагъа уьйретигиз, ораза туттуругъуз. Этген бусакъ боламы эди? Болмай. Биз Расулуллагьны васиятын, амрусун этмейбиз. Бу саялы биз динибизде яр тутабыз, яшларыбыз дагъы да яр тута. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ма мин ибадатин афзалу минал Къуран». Къурандан сыйлы ибадат ёкъдур. Асгьаблар Къуранны тутду Расулуллагьдан. Гьафизлер болду. Пайхаммар оьзю алим, уллу алим, пайхаммарланы бийи, пачасы буса да, Къуранны уьйретди, динни уьйретди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан асгьаблар Къуранны алды. Пайхаммар Къуранны къойду. Шондан сонг башгъа бусурман пачалар да Къуранны биле, Къуранны яя туруп, бугюн болгъунча дин къалды. Къуранны яймакъдан. Шо саялы Къурандан сыйлы ибадат ёкъ деп айтып, айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ма мин шафиин афзалу индаллагьи явмал къиямати минал Къурани, ла малакун ва ла набий». Тангала къыямат гюн не пайхаммар, не малайик, малайиклер де шапаат эте къыямат гюн, пайхаммарлар да шапаат эте, муъминлер де, алимлер де шапаат эте, шагьитлер де эте, амма Къурандан кёп шапаат этеген адам болмас. Къуранны кёп тутгъан халкъ, Къуранны кёп тутса, Къуран олагъа шапаат этер. О саялы Ибну Умар айта болгъан: «Лав бата ражулун юнфикъу динаран ва динаран, диргьаман диргьаман, ва битту ятлу китабаллагьи гьатта асбагьа мутакъаббалан минни, лам угьибба анна ли амалагьу би амали». Эгер де, деп айта, бир адам акъчасын уьлешме башласа, деп айта, динар этип, диргьам этип, шаир этип уьлешме башласа, деп айта, мен Къуран охусам, деп айта, гече, о акъчасын харжлай, мен Къуран охуйман, шону гюнде мени даражам, магъа береген савап артыкъ, деп айта. Мен шону ерине болмай, мени ериме Къуран охума кёп сюемен. Неге тюгюл, Къуранны даражасы кёп, деп айта. Къуранны тутма герек, яшларына тутдурма герек, къардашлар. Ибну Аббасгъа сорагъан заманда: «Айю амали афзалу?» Къайсы амал сыйлыдыр деген заманда, уьч керен къайтарды деп айта Ибну Аббасгъа. Сонг Ибну Аббас Пайхаммарны гьадисин гелтирди деп айта: «Ма жаласа къавмун фи байтин мин буютиллагь азза ва жалла, ядрусунал Къурана ва ятагьаддасуна байнагьум илла кану азъяфаллагьи азза ва жалла». Бир къавум ортагъа салып, Къуранны бир-бирин тюзлей туруп, охумагъа, уьйренмеге башласа, айланса деп айта, шо гишилер Аллагьны къонакъларыдыр деп айта. Ва заллалат алайгьимул малаика. Малайиклер къанатлары булан шону къуршар деп айта. Шо оьзлер шо Къуранны уьстюнде тургъанчагъа малайиклер булан бирче турар деп айта. Гьатта яхузу фи гьадисин гъайри, оьзге хабаргъа гелгинчеге, дюньяны хабарына гелгинчеге малайиклер булан турар. Абдуллагь ибну Шарра айта, Шам агьлудан: «Мен Субан деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къулу булан бир межитге гирдим, — деп айта. — Межитде Къуран охуй эди, — деп айта. — Жибин тавушу деген Къуранны кёп, муна Къуран гьафиз этегенде нечик бола, шулай тавуш эди, — деп айта. — Субан айтды, — деп айта. — Ер юзюнде шулардан сыйлы халкъ ёкъ, — деп айта. — Факъулту: я Субан, къазават этегенлер де шулардан артда къаламы? Шулардан да озамы? — деп айта. — Аллагь учун оьлюмге баргъанча олар, жанын къурбан этейик, — деп айта. — Факъала Субан: айнал мужагьид. Аллагь ёлунда къазават этсе де, къайдан етишсин бу, къайдан етишсин бу? Къуран охуйгъан халкъгъа етишмей турмай». Гёресиз? Я къардашлар, дин къалмай Къуранны яймаса. Динни сагьат болгъунча да Къурандан сакълады. Къуранны гьифз булан гелди, Пайхаммардан гьифз булан билдиригиз. Булай охутугъуз, охумайгъанлар охугъуз, авлетигизни, къурдашыгъызны Къурангъа тартыгъыз. Къыямат гюн шапаат этер. Уьюгюз берекетден толур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Кимни уьюнде Къуран охулса, нурдан, берекетден толур», – деп айта. Шайтан о уьйде чи къайда къалсын, авулда да къалмас. Шо орамында да къалмас, – деп айта. Оьлгенлер бай бола. Савланы, узуну, авлетлер Къуран охугъанлар, оьзлер Къуран охугъанча, къасат болагъа да бара. Олар шат бола, бай бола, оланы къабурлары нурлу бола. Женнетни опуракълары бола оларда. Туркияда бир уллу мударрис, кёп халкъны Къуран охутуп чыгъаргъан мударрис. Къуран мадрасасын перде ардай бегитип къойгъан заманда, шу переулокларда бегитип къойгъан заманда, къопагъын да гийип, затын да алып, хонжурун да алып, уьйдегилеге: «Сав болугъуз, сиз сав болугъуз, мен гетемен, Африканы пачалыгъына барып, дин уьйрете туруп, шонда гёмюлюп къаламан», — деп гетген. Къарайыкъ, асгьаблар динни яяйым деп гелип, авлакъларда жан берип, къан берип, ерине гёмюлдю. Гьали де оланы ёлун тутгъан муъминлер бар экен. Биз буса бир сорамгъа бармайбыз. Бир сорамгъа: «Бу гьажгъа гел, жамаатгъа гел, жумагъа гел, намазгъа гел, Къурангъа гел», — деп айтмайбыз. «Яшынгны тутма», — деп айтмайбыз. Бир юртгъа бармайбыз динге чакъырмагъа. Айрокъда бизин къумукъ халкъ артда къалгъанбыз. Дин булан гётерилди башгъа халкъ. Дин булан тюгюл эсе, бизин халкъ гётерилип болмай. Динни яйып, дини гючлю болсун, илмулары, алимлери кёп болсун, шонда, шо заманда оьр болажакъ башгъа халкъ. Неге? Аллагьу Таала дин булан гётерди. Умар асгьаба айта болгъан: «Ким динден къайры башгъа зат булан оьр боламан деп айланса, Аллагь ону эсги этежек. Эгер дин булан мен гётерилемен деп айланса, Аллагь ону сыйлажакъ». Ислам булан бизин сыйласын, я Аллагь. Дин булан оьр болайыкъ, я Аллагь. Дюньяда да, ахыратда да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «لدرهم ينفقه المرء في الجهاد أفضل من عشرة آلاف درهم ينفقها في أعمال البر سواه». Дин учун харжлагъан бир шайы акъчасы, деп айтгъан, 10 000 шайылардан артыкъдыр. Оьзге амаллагъа, яхшы амаллар бар, дагъы да бар, шоларда харжлагъан 10 000-ден де артыкъдыр, деп айтгъан. Дин учун харжлагъан, Аллагь учун, къазаватгъа барагъан гишиге берген акъча. «ولدرهم ينفقه المرء في طلب العلم أفضل من عشرة آلاف درهم ينفقها في الجهاد». Къара, жигьатгъа барагъаны шонча артыкъ буса, амма илму охумагъа барагъан гишиге харжлагъан акъча шо къазаватгъа барагъанындан да 10 000 дагъы да артыкъдыр. Илму охумагъа яшына харжласын, вакътиси башгъагъа харжласын, дин ёлуна, Аллагьны динин, илмусун гётеремен деп харжлагъан адамны о алагъан савабыны арты ёкъ. О саялы айтгъан: алимлени ручкасыны шакъысы шагьитлени къаны булан тенг. Шагьитлени къаны булан тенг. «ولدرهم ينفقه المرء في طلب القرآن». Къуран учун харжлагъан бир шайы акъча «أفضل من عشرة دراهم ينفقها في طلب علم سواه». Шариат илму болмагъан сонг, оьзге илмуланы талап этгенге берген акъчадан эсе 10 000 керен артыкъ болады. Къардашлар, асгьаблар малын да, динин де, малын да, оьзюню аркъасын, савлугъун да, бар затын дин учун берип гетди. Аллагьу Таала бизин шолар булан жыйсын, я Аллагь. Расулуллагьны шапаатын насип этсин, я Аллагь. Олар булан болмагъа, агьлу-авлетлерибизни тюзлемеге насип этсин. Алимлерибиз де башы билген гюн бизин женнетге алып барагъан болсун, я Аллагь. Билемен, алимлер гьаракаты болмаса, бизге дин болмай. Гече-гюн алимлер гьаракат этсе, бу ислам дин туражакъ. Врач Абдуллагь гьажини яхшылыгъындан бу гьафиз мадраса 10 йыл сакъланып тура. Муну гьаракатындан сакълангъан. Батталны кёмеги, чомартлыгъы, мунча яшгъа Аллагьу Таала савап берген заманда бары да жакъыны о Батталгъа да, Калимат бажавгъа да бережек. Булагъа Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Булай Баттал йимик бусурманланы, чомартланы, байланы бизге кёп этсин, я Аллагь. Бизин къумукъ халкъныки аз олар. Я Аллагь, кёп этсин, я Аллагь. Кёп болсун исламгъа кёмек этегенлер. Юртларда да шулай сав болсун, я Аллагь.